पीरिया, अरे पाणी अतरो भराई रो, सलाई नी रो है। खेपा नगी नी रे, खाड़ा में खेपा भराई रो मार तो पाणी में। अरे खेपा एपा तो ठीक है, पर वजन कतरो होई ग्यो ना सोयाबीन में? सब कोरिया आली वेगी है, पाणी जरी रो अण में थी। ने पाणी में पड़ी रेगा तो सोयाबीन को बालो उगी जागा अंदर। जल्दी जल्दी निकाल, खेपा ए मत रो। ये कमाई तो कमाई, पीरियो ने लिपण करेगा ऐश। लोग तो घरे हुता है, रेलिया खाई रहा है, पाणी पड़ रियो तो। ने थी लोग हो तो सोयाबीन वंसाई लोगा एल के। ओ बा, कमाई तो जदी वेती जदी पाणी नी पड़तो। ए, पाणी पड़ी गयो, ए, गद्दा हेम आली वही रिया तो। वजन कतरो लागी रो है? दो ती तीन कोरिया नी मेले री है नी मासा पे। और कई की रा थी के लोग तो घरे रेलिया खाई रहा है, यो रेलिया खावा री को पाणी पड़ियो है। नुकसान हो गयो, नुकसान। लोगा ए तो हुजी नी रो के काम करे तो कई करे अबे आगे। ये तो मी था जो माने क्यो के कई नी कई तो करनो पड़े, नी तो आपणे सब सोयाबीन कुपरा मेल देगा। कटे एल के दाणो ने रावो ने सणा वावा की जरूरत ही नी पड़े, फिर सोयाबीन उगी जा। अरे घंटो खाण तो वेवी कोनी पाणी उगड़िया ने, इतनी मासो लीने सोयाबीन लेवा आई है, थोड़ी मन तो मारता दफोर खाण। ने अरे वो मासा को कणे बतावे था के मासा को जापतो कर लो थी। अरे हेवरा मंडी गया था मी होटल पे नाश्ता करवा, तो वां दुकान वालो है नी सिपियो, वो सिपियो भज्या काड़ रियो तो, ने वणी जारी ती भज्या काड़ रियो तो, ने भज्या वने वणी कढ़ाई के ऊपर मिली भी गया था। मने क्यो करे भज्या लाख नी था मामे, तो के तेल तो जरवा दो, तो वां थी माए दिमाग में ये घर आपणे कोरिया आली वी री, तो वणा जरवा बले तो यो मूस को मासो उरेगा, डोरिया में थी नीचे पाणी जरी जा ने आपणे कोरिया करखरी वही जा। ए पीरिया उतावर कर ले रे, पाणी गाजी रो। अरे बा थी जाओ थारे पर काम तो कोनी कई, मैं खोटी करवा ये है। अरे पाणी गाजी रो और वरेगा, ले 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 ले, उतावर कर। ए लिपण, ए डब से देख, मारे पगा में थी कांटो काढ़ा दे जनी मासा पे बीने। ए प्रभु के हेड़ा पे थी अशो कांटो भरायो मारे। ए सलई रियो ने के हुक्को नी मलियो। ए के बीने कांटो काढ़ लूं। ए खाली थोड़ी देर रुकी जा नाना, तारो भलो वे। अरे बा, काती मैंने खोटी कर रिया हो थी। ऊपर थी पाणी रांदी रो, वरवा की टेम पे तो वरियो कोनी। ने थी भी गाओ बा, घरे बेवा की उमर में ये में कांटा भंगाता फरिए। ए घबरा मत रे पीरिया, लोग के ये काती महीना का वगड़िया तका कदी नी हदरे। उतावर करा थी कई नी वे, तो वगड़िया तका वगड़िया तका रेगा। मूं कांटो काढ़वा दे, मारे घरे जाणो है। ओ मारा मांगू का भाई जी, कई थाको पगड़ो कई थी भांगी गयो। ओ मारा बाप, कतरी वगत क्यो था ए? अरे हाथ मुंडा करे तो या करो, थी बारे जाओ कई वे थाके। ए बंद वई जाए मांगू की बाई, मूं मरी थोड़ी गयो कई, कई पगड़ो अगड़ो नी भांगियो मारो। ए शिवी। बोलो मत दीदी, ये कदी बात नी मानो, थारे पगड़ो भांगियो। अबे क्या लेती फरूं थाए? ये पाणी नारो पड़ रियो है, शे भी नारी आली वी री। थाए ली ली ने अस्पताल आग्या, चक्कर काटती फरूं मूं। अरे कोई पगड़ो नी भांगियो रे, मारे पग में कांटो भांगी गयो, कांटो काढ़ी रियो मूं। का रे पीरिया, ए लिपण, अरे 80 साल का बूढ़ा आदमी थी काम करे रे काए थी, माके मांगू तक माके अणा बा ए कदी काम की नी कए ने, थी तक यहाँ, अरे गोड़ा मारो पाणी भरी ने अण में काम करवाई गी रे थी, हाँ शर्म नी री। ओ माँ, एक तो ई बा माके मासा पे बीने कांटो काढ़ी रे, ने माके सोयाबीन लागी रे, तो मी तो टेम खोटी करी रे, ने और थी माए दो वात हुणी रे। रेवा दो माँ थी, अणा बा ए लई जाओ घरे। थाके बा थाके राखो, माके नी सई रहा है। ओ, अगले वरी तो कांटो काढ़ी रे थाके मासा पे बीने। ओ भाई, ओ दरिया, मूं तो जाणी के बा थाके सोयाबीन भरे आवेगा, जो खेपो भरे गयेगा। ओ, कावो, उठो, हाँ, थोड़ा काम करवा दो। ए नाना, एक काती महीने पाणी पड़ रियो, तो मारो दिमाग कई के वादरा के अंडे अंडे तो कई जावे। कई वात कई दूं नी, आमनो मत करिया कर। अरे लिपण, तू हो उजे नी, तू कांटा उखाड़े नी। देख तो देखा, मारे कांटो लगे हीरो के पगड़ा में। ओ बा, मारे तो शीशमो लागे, कोई मूं कांटा वांटा नी काढू। पेला काढतो तो मूं 2 महीना पेला, अबे तो मूं उजवान लाग्यो बाके। थी जाओ यार, वा उठो फटाफट, मारे सोयाबीन भरना, सोयाबीन एकठा करना। का रे पीरू, ए आमनो मत मानो, ए कांटो तो मूं काढ़ दूंगा घरे। काहे का नेट कतरा दिन पाणी होता रो मोबाइल में, ये पाणी कद तक आगा? ए मांगू की बाई, ए मोबाइल के नेट की तो बात ही मत कर। अरे आपणे पाणी सई रहो तो 15 दिन पहला, 20 दिन पहला तो रोज नेट मोबाइल पाणी वतातो, तो वरतो ज कोनी। हेवरा को हांसका ने हांसका को हेवरा, न्यू करता करता 9 तारीखे पाणी तो ठेठ 15 होरा तक पाणी नी पड़ियो। कम से कम 10 दन थी वाट ना रिया आपा ने। ने अबे वरी रियो, अबे कोई की दे नी के काले पाणी है ही कोनी, तो यो पाणी वरेगा। यो कण की हुण नी रियो है अबे, यो पागल वैयो अबे। बा, थाका भाषण वैया है तो अबे तू ये बता, उठवा कतरी बेल होगा? ए तू डबी जा रे लिपण, अणा दर्शका थी वात करवा दे मो। दर्शकों, कमेंट करने बताजो वीडियो कशो लाग्यो। ने आप सब बताओ, आप कशा कशा गाम ने कशा कशा जिला ती हो। मी डीएम सुवासरा वाला, मालूम तो पड़े कि क्या तक का दर्शक आपणे वीडियो देखे। धन्यवाद।